Rimchaksoa sakantikon, angni gitalgipa video-ni anga da·o na·simangna ia video-ko ra·baenga. Ia angni video asolgipade ia mijalo chingni bura-buri ia BS Vlog-ni video tarianigimin angni buraara uko nikemina hala ong·a, angko doka. Ine ingipako manderang bebe ra·tokjaenga. Indakemina ong·bebea iade, sawasa chola ba·rarangko balo ruemina an·tang views-na dake rogen. Darangan uko bebe ra·ja dakenga. Indakemina angara views-nade dakja, angade real-kosa aganata. Indakemina BS Vlog kotchorbipa, achakbipani a·sel, ang chinga dake dake jikse pawaji grikna hala ka·na nanga gita ong·aha. Bini giminsa chingade hala ong·a. Maina angade, angchi bia permission-de ra·de ra·achim, indiba angaba segipana mamingkoba uiatja, indakemina angni segipa bini video-ko nikemina dakpile angko inade inaha. Indakemina dokoba doka, sofa-rangko gimikkon gorurua, gosusua, chola ba·ra, lekka, ki·tap gimikkon balo rua, darangan nika. Indakemina ia Chisak Vlog kotchorming aro ia BS Vlog kotchorming bisong sakgnini a·sel. Nam tektekjagipa sala denggurang. Indakemina anga da·sio tikse inataha sala. Anga inatakoba anga call record ka·aha. Ia BS Vlog-ming aro Chisak Vlog-koming. Ia bisong sakgniko anga inatade inataha. Nakpile kotchor dakenga iarang. Ong·eng ong·jeng dakemina video-rangko taria. Nidike nikangpilahade. Ninan sikangjaha. Aro angko bisongna name support ka·ja ine aganenga. Anga aro bisongni sakgnini support ka·chisa angaba monetize ka·na man·ana. Indikerang angko indinenga. Angasa do·pit dakemina support ka·mare bisongna. Anga kniba member sakgni, anga kniba member baita sak ango AC dongoba gimikchi anga roktokchi ong·a bisongna member on·a. Bisongde angna sakgnisan on·a ia. Uaan angkode support ka·emina monetize ka·diljokna. Kotchorrangni, gundarangni kam. Nidike nikanga ia achakbipa manggniko. Ninan siksrangja angade. Anga bisongnaba da·ode support-ba ka·jawaha. Angko support ka·akoba, name support ka·jana, mai dakana, mande indirang ina, aro angko chonnika, wa kangkang daka, mai daka, manderangba siltektekja. Nang· gita dakgipa me·chikko anga garisa salbaoba nangja tektek ine ina daka Chisak Vlog-ara angko. Chisak Vlog gita dakgipa mande the vlog dakgipakoba anga namnika mingni. Aro BS Vlog the vlog dakgipa mandeko anga namnikachima. Bisong sakgniko. Pantena diloba anga chisak amak, chisang gitchak, amak bipako anga ra·ja tektek, mikbokja tektek. Aro BS Vlog-ni makkre mikkang dakgipakoba anga namnikja tektek. Da·o bisong angko nakpile inata. Na·simang ang ia call record-ko knaemina na·simang bebe ra·ama ra·jawama. Na·simangba bebe, na·simangba comment-o aganatbo, sani agana mancha ong·a. BS Vlog kotchorni agangipa ong·ama, bisongan sakgni angna phone ka·chenga. Da·oba, ukosa angba direct-an angba call record-o donata iaharo. Angko bebe ra·jawa inemina. Knaengkan inemina. Kotchorrang bisongnaba anga indake ina, na·songni call, na·song angko bebe ra·janaba donga. Na·songko anga call record ka·aha ine bisong sakgninaba anga watata. Sala gundarangko. Indakemina Chisak Vlog the vlog-ni agangipa ong·ama, ma BS Vlog the vlog-ni agangipa ong·ama. Ma angni aganan wrong ong·engama. Na·simang gimikan comment-o uiatpabone. Hai call record-ko na·simangba knae ra·angpabo. Hello? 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 BS Vlog ma? Oe. Oh. Na·ara na·songni video tariaba, gri duga dokte mijarango, na·songni video taria, na·songni nang·ni video tarian ke Chisak Vlog aro nang·ni video tarianiko angni bura nikemingnan angko dakpile dokade hojojok dakpe, dokade doka, indakoba, bang·e hojaharo, indakoba doka angko. Jadi hala ong·a, na·songni video tariaba bilongde. Ukoara anga saksan tarijaba, nang·o permission ra·esa nang· sing·ara tariaba, indiba nang·ni buranara na·ara maikum, na·ara mamung aganjama? Aganja angade, angade nang· aro na·songni video tariakoba angade permission ra·oba tanggipin osa permission ra·a, unigimin angade ma·sijajok ja·mano, nang·ni photo bia tarigimin angade photo-koba on·atachim, ja·manosa angade nang·ni video-koba angade tanggipin osa nika. Mana ara jai. Acha kura, kura nara. Uakoara video tarina skangara nang·ni segipaona permission ra·ama ra·jama na·ara? Ra·ja angade. Ra·na nanggen da·nang. Ra·ja angade, na·song sawan indake dakgen na, angni segipa dakgen ine sawan ma·sigen. Indinba na·a jeko daknakoba nang·ni segipa pagipaosa, anga indake dakna kane, anga indake ka·na kane, na·ara namnikpagenma namnikpajawama, na·a namnikja ong·ode angade on·jawa ineba na·a seopaba sing·pabo na·ara. Angade unigimin angade na·song nang· minta ka·aeng kon na·song ua ara, ja·manode na·an indake dakenga YouTuber daka, dakemina dakemin kon, indake makaenga inemin angkode dokjok. Doka, doka, doka. Bano, nang·ni a·sel, nang·ni a·selsabore. Ni a·sel, na·a maina segipana donue dakaskenga YouTube-koara, maiba an·tangni channel-koara. Are channel-kode segipana donuede dakjachim. Indimangba na·songni bi nang·ni video-ko, asolde nang·ni BS Vlog nang·ni video-ko nikemingnasa biade kna tmer acha tangri kna tmer acha biade angkode amat ka·aharo. Ukoara nang·koara sing·ara aganjokba, mosa Chisak Vlog-ming angming taria, views-na tarigen ineming nang·nan aganjokba, nang·nan phone ka·e aganjokba, aro nang·ni order on·anasa chinga tariaba. Ukoara na·ara maina nang·ni segipana aganpilja? Aganja angade. Hai, agan hai, nanga. Tarina na segipana duniska, ukora? Na·asa jara ong·en. Na·asa jari, angan jara ong·ja. Na·asa jara ong·en, angade jara ong·ja. Are, na·asa jara bengong ong·en. Banonisa ang number-ko man·e ma angna call ka·a? Angade nang·ni number-koba man·ja, nang·na call-ba skang ka·ja, na·asa skang call ka·a, na·asa angni number-ko baniko nie mung na call ka·achim, ukode anga u·ija, na·a angko skanggipa number man·e call ka·a ine tol·asnabe. Nang·ni number man·jaode anga nang·na call ka·na man·jaba, ma·sia. Angni number-ko na·a bachiko man·a na·ara maina angni miss call-na WhatsApp chat ka·a. Indakesa nang·ni nike WhatsApp chat ka·a, miss call-na call ka·a, dakesa anga nang·ni number-ko man·a, ma·sia. Ade, nang, na·ade number dong, ang number Chisak number, nama, jama Chisak? Ade ia, mosa BS vlog-ni biatana, una ka·aia? Angni number-ko, o, indakesa, ang miss call soka, unasa, ang miss call sokani giminsa, tani number gital ine mena call ka·enga ia. Unoara biara, aba sing·ode anga dakgipa channel-ni ineba aganja. Uni ja·manosa angaba name golpoe donani gimin donaia. Uni ja·manode bia·an angko, angna phone ka·e mingna, angko mikchanarang ropa dakaba. Na·ara aroba mikchanarang ropani agania aro unbaksana na·ara angni segipa galodia, sakgniko ra·bo na daka, angara jikko galemin angko ra·bo mine dakode. Angni jikgipa angara song·e sane on·enga, sai song·e on·enga, gimikkon dakenga, nama, nampako maikai gale ra·gnok. Ue mijarangkoba angni segipaba angko dokengna ra·ebo katangbo, uachin katangbo ine ina dokona. Uni gimin na·ara indina katangbo. Na angni segipa, na angko bebe gita galbebea ong·ode na anga, na dakpatki kusi ong·genchima. Jara. Chek nang·kode, se nang·ni segipa galbebea. Atcha knatimbone anga aganatna. Mai? Ia na, na ia Elenbia ma·gipani agangipaba wrong ong·a. Mai, wrong ong·a. Jeja dakeba na·ade BS vlog-de angko ra·na nanggen gipa kattao ong·tajok. Ia kattarangko knaode nang·ni segipaba bate bate ka·o nanggenro. Aro bebe gita, nang·ni segipa nang·ko ia nokoniko doke rikalatenchim. Na prangna nang·omaba na BS vlog-ko direct ra·na inede ku·mongani ong·jani ulto dongjaode biapo tik dongaba. Chawa sak, chawa sak dok dok ra·gipa gnang. Aro video-rangro mai nang·na grab play-rang tarima upload ka·ata dakna nanga angkoro mai nang·na botnam on·atna nanga. Nang·ni giminsa dokona nang·ni video-ko nikesa, angko den·e dike hala ka·a dokona, uni gimin angade dike video taria ka·aia. Mandekon na·songni video-ko, na·song video ka·ja ong·ode, dikeba dakjawachim, dikeba hala ong·jawachim, angkoba dokjawachim, na·song manderangan denggu rarasa, na·song manderangan gunda rarasa. Na·a jari. Angade inde dakja romo. Jari dakpa an·tangko, an·tang ben sadik pele jari dakpa na·a me·chik mai dakpa me·chik. Shillong-o dongera angade, chair kangjang jang roe, asonge rogen, chair ulbul gipasa, nang· gita jari dakjaba angade. Dake jari ong·en ara. Namkaleba jari ong· an·tangnade, ma·sie. Da·o, knabone. De, an·tangnan mipal jui cha·na sangjos mere jari ere. Knabo anga na. Angade da·o ia mosa BS vlog-ni video viral ka·gipakode, angade ka·nade gisikde, skanide dongjachimaro, da·ode angade, bia angkode na anga ta dokona. Hai mosa video tarina hai. Me·chik nora. Na Elenbia pagipa dako, anga Elenbia ma·gipana call ka·na. Nimon angko mani atta dako, naro aiade. Kok jangai mosa. Tama kota dake. Tama kota sa. Knatimbo nang· agan kna ia na·ara. Inde kemi da·ode bia agan naro. Mamung ong·jawa. Na bia manora. Ai bia kia naro na sangapa. An·tang tiku uti. Tarapa inebo. Na dokona mosa BS vlog-ni mamung ong·jawa na sa di. Pin ku·monga sa dakata ka·aia. Da·ode mai namkua da·ode. Manderangan na·song sakgnian soitan dakasa angni. Haida, angko sing·a, anga tangkakno sing·ani gimin angaba namrenge ra·e mena agana dakaia. Uno ja·mano video-ko nibebeode angaba ka·dinge dongari dongaiachim, ja·mano angni segipa nike mingna uko, ua BS vlog-ni video-ko nike mena hala ka·aba. Uni gimin angaba ka·o nangjolaiaha da·nang na·song sakgniko. Mosa, mosa BS vlog-ni nai Elenbia pagipa dakpo nanasa ba ranta kodang aba. Elenbia pagipa dakatena. Nimang dakpa daka pibia dokona da·ode mosaba, permission ama nora ra, na dokona na·ara permission dakesa tariani mosa. Anga tara aba mosa bianan bion binan phone ka·ema agana ta ba. Biasa ua video-rangko nikesa, bini segipa nikesa biko de, segipa doka ba biko ra. Mainanoba biara angni video-rangko, angni permission ra·arangko, segipana donuna nangaro biara. Segipana aganjako nikesa biko segipa doka. Aro bini a·selan da·ode angkosa viral ong·enjok. Gimikni live-rangon angkosa viral ong·enjok. Aro Facebook-rangoba angkosa viral ong·enjok. Gimikni songni nokni manderangba angko agan pul·enjok. Agan gini te. Na·a namja dokona agan gini de. Na·aba namja, na·a, na·aba namja, mosa BS vlog ba namade ujil dong aden, dagoba mai daktu nera. Na·aba namja chapan. Dangade nampara na·ba? Na·a adatangko na minikenga, na·a adatangko na minikbo. Na·a namgipara maikesa doka saju? Angade na·song sakgnini video tariani giminsa, angade ukon angni segipa nikani giminsa, angkode nike dakani agana ba anga na·songna. Na·a nama ong·ode. Na·a nama ong·ode kni bosi bodak dakpile, mal matha, goru, bara, kancha, sera pera dakpile, nang·ko dokani ma, na·a nama ong·ode, jarini kamna sala. Na·song jararangni kamsa ya de, na·song jararangni kamsa, angna dakpile dokata, halang oko watna. Jawani noktangko halang watna, jawani noktangko susu jingjing watna, jawani jikba segipa meli nangrime dongako, na·song halang watgipa, na·songan soitan, na·song sakgnian. Chisak vlog aro BS vlog manggni na·song. Oi, na·a tepelok na takun dene. Tepelok kan na·song sakgni. Antara peta selimun ara chingko tepelok inan na·ara. Angade an·tangko silani aganja de, angade an·tangde siljaniba na·song, na·song sakgnian tepelok. Tangi ba. Na·ba? Ko tak ko silnik jukman ara. Na·ba vlog na dakbako nang·na mikchana gitik, BS vlog angko mikchana, hai dakode antengan katai rosang na dakba. Uni gimin anga aganata, uno jang angde call record ka·aba dongja, are changaba changjachim, call record ka·naba, ja·manosa angaba skienga haro, o, da·ode bisong changgipa penlo angko digi digi dakko angde, anga gimiknan para katgen inggipa ong·a, call record ka·haro. Uni gimin anga unode angde singjaha, call record ka·aba dongjaha, unode angde ma·sijajok. Na·a ko tepelok, tepelokni meng agania mo, na·ba silnikja wa kangkang kai na·ba. Na·a an·tangko kle nika kemin tut kusul kako. Angade an·tangko silanide aganja de. Maina angko skanggipa wa kangkang inna. Mesina wa nogo. Kanggipa angna sa. Nang·ni mesina menjuk nogo nara ya. Nang·naba callba ka·tektekgenja angade. Call ka·ata na·a, call ka·ata moba, maina na·san ara BS vlog nang·ni numberko na·a. Aro na·a call ka·a, na·ba call ka·anba. Oi, mikkang ka da ni. Ua numberkode bia nang·na ado nata sua nang·na. Mikchana gisik saling nini sua ma·sia. Nami ko pu pa ingniko nisa du na paya. Isi mosa BS vlogsa nukde. Nami ka da iniko taka yo BS vlogko tor ja da bika. Jako doka ta amana ja ire na·ara. Deblok bima ara. Chakmana ara. Ka yo BS vlog. Wa Shillong-o ruakon singe tatli mani chainike dukun dira na·ara. Angde Shillong-o dongana angade an·tangko ga·sunika ong·ja. Dongjanasa kam ka·e chakaienga. Na·a dongde